दादा, अणी दुनिया में सब कई चीज हमज में आई गई है, लेकिन ये कुंडलियां है नी, कुंडलियां, ये हमज में भी नी आएगी। ने खासकर वहू की, ने हाऊ की, ने नणंद बाई की। अणा की कुंडलियां हमज में भी नी आई, ने आवे भी नी का। हाऊ जी के ने वहू के अगर थोड़ी बहुत किचियत कोई नी, तो याद राखजो, हाऊ जी अगर घर में रेगा नी, तो वहू बारता चली जाएगा, ने वहू अगर में आई, तो हाऊ जी बारता चल्या जावेगा। हकीकत वात कही रियो, ने नानो आगो ने आगा ने बापड़ो काम करी ने, क्योंकि नाना तो भगवान भरोसे रे, काम करी ने आगा बापड़ो थक्यो थुक्यो आवेगा, ने तो ले बहू जी, मारे तो कमर दुखी रे, ने मारे माथा दुखी रे, आ झाड़ू का घणा काम आई गया, मारे तो यो आई गयो, यो। ने का नाना बाई के में जा, का बाई कहियो का जा। कई रे नाना, मु तो हाऊ हूँ, कई कहूँ अबे थने, कई भी नी कहूँ, कई कहूँ, हाऊ जी रहूँ, कई करूँ। बापड़ा नाना, हाऊ जी वात है, वणन के मालम के दोई रामायण कई तो साली। हाँ, वण बापड़ा ने कई मालम, वो तो रोटा खावा खावी करी ने हलडाट उड़ती जा फलडा, निंदा निकालेगा लो। हाँ, ने ये ठामड़ा मांजेगा, हाँ, बहू तो हाऊ जी बारता बैठा। ओ, चल्या गया बारता। ने हाऊ जी भी बारता त्यागा नी, तो पेला ठामड़ा देखेगा, का मांजा के नी मांजा, क्यों उन्हें मालम है। दादा, या है रामायण। अगर अणा, ये दोई अणा में थोड़ी सहमति वेगा नी, तो तीसरो कारण कुण है? नणंद बाई। हकीकत कही रहो हूँ, नणंद और बहू के, नणंद भाभी, अगर नणंद भाभी हाऊ है, तो टाप में रेगा दोई। असा रेगा कि मालम भी नी पड़ेगा, जो हमजो कि दोई सहेलियां, मालम भी नी पड़ेगा। ने कणी कणी घर में है नी। दादा रे, भाभी मने आईता कही रहा, कहो थारी बेन मने आईता कही री। ये जमाना, ये चली रिया। हाँ, हकीकत वात कही जाऊँ। नणंद बाई, मत लड़ो यो अणा भाभिया बाई थी, मत करो यो इतना। ने भाभिया बाई ने कही दूँ, नणंद बाई थी मत लड़ो यो, बिसारा परणी ने सल्या जावेगा। मारा वाला, मत लड़ो, जे हो।